Jeschicht ut dän Märtyrerspiegel. Dit es de Jeschicht Numma 1, Deel Numma 7. De Rädna hia es Johan Heid. Mien Nomen es Isaak Dyck. Dän 7. Februar aune 1558, aun eenen Mondach, wort ekj noch eemol fa dän selwjen Kjazzameista jefodat. Un hia steit dan, woo wie vehaundelt haben. Goondach. Goondach, woo jeit die daut? Haft daut Feeba die aul veloten? Daut es goot jenuach, un daut Feeba haft mie aul veloten. Woo befinjst du die en dienen Jewessen? Sea fein, ekj dank Gott doafäa. Du sust wada trigjkomen no de heilje Kjoakj un jleewen, waut eenen gooden Christen tookjemt to jleewen, un nich no soone huage Dinja forschen. Ekj unjaseakj nuscht aus waut mie to jleewen erlaubt es, un sie uk tofräd to jleewen, waut eenen gooden Christen to jleewen tookjemt. Daut es waut du sajchst, du west jleewen, soo aus een gooda Christ, oba nu daut hast eenen kjazarischen Gloowen. Soonen hab ekj nich. Mien Gloowen es auleen opp daut Wuat Gottes jebut, un wan du met daut Wuat Gottes tofräd sennen wurscht, dan sust du met mienen Gloowen tofräd sennen. Du fieescht daut Wuat Gottes fein aun, oba rätst eene aundre Meinunk ut dienem Hoaten. Wie räden, waut wie jleewen, un wiels wie junt de Schreft, waut daut heilje Wuat Gottes es, aunwiesen to onsen Gloowen, wuarom sie jie doamet dan nich tofräd? Wiels daut Hoat derchtoforschen, daut kjemt Gott auleen too, un nich Menschen. Waut jleefst du von Jesus Christus? Wua haft hee sien Fleesch häajenomen? Lieet de Schreft die, mie soont to froagen? Ekj froag die doawäajen, wiels Menno jesajcht haft, daut hee sien Fleesch haft vom Himmel metjebrocht. Ekj hab am daut nich jehieet sajen. Daut es oba, woo hee daut jleeft. Waut Menno sien Gloowen es, daut es, daut daut Wuat Fleesch jeworden es, krakjt soo aus daut en dien Testament jeschräwen steit. Waut jleefst du doavon? Ekj jleew, daut Christus Gott sien eensja Sän es. Wuahäa haft hee sien Fleesch? Daut weet ekj nich, utjenomen, daut hee vom Voda jebuaren es. Dan jleefst du nich, daut hee sien Fleesch von Maria haft. Mien Herr, kaust du mie bewiesen, daut Jesus Christus un siene Aposteln irjentwäm jezwungen haben, soont to bekjanen? Dan well ekj die soont uk bekjanen. Oba aus Petrus Christus bekjand, daut hee de läwendja Sän Gottes wia, dan fruach Christus am nich, von waut hee jemoakt wia, oba säd to am: Opp dän Steen well hee siene Jemeent buen. Aus de Kjämara von Murenlaunt to Filippus säd, hee jleewd, daut Jesus Christus de Sän Gottes wia, un daut hee doaropp velangd jedeept to woaren, dan wia Filippus met am tofräd. Dan wia daut noch nich needich, wiels dan noch kjeen Striet doawäajen wia. Na, wuawäajen sull daut dan nu needich sennen, doawäajen to strieden? Doawäajen, wiels soo väl Kjazza sent. To dee Tiet, aus de Apostel wieren, dan wieren doa uk jenuach Kjazza, oba de Soton brinjt aule Tiet Striet ver dän Dach, om de Menschen en Irrtum to brinjen. Dan woascht du nich bekjanen, daut hee sien Fleesch un Bloot von de Junkfru haft. Daut janje well ekj nich unjaseakjen, von waut de Sän Gottes jemoakt es, wiels daut es mien Vestaunt äwaläajen. Sajcht de Schreft nich, daut hee ons Fleesch un Bloot aunjenomen haft? Ekj hab daut noch niemols jeläst, un well uk nich wieda strieden. Du sajchst uk, du woascht nich strieden. Wuarom frajchst du mie dan soo foaken doano? Ekj mucht weeten, auf dien Gloowen äwareen es met Menno Simons sien Gloowen. Du hast jehieet, daut ekj Menschentäkjens nich aunneem, om mienen Gloowen doaropp to buen. Na, waut woascht du dan schlieslich jleewen? Ekj hab die mienen Gloowen jesajcht, un well jleewen, bat mie daut Jäajendeel bewäsen woat. Ekj hab die jenuach bewäsen, un du woascht nich jleewen, aus bloos daut, waut du die enjebilt hast, un hast de heilje Kjoakj veloten. Mien Har, ekj hab de heilje Kjoakj nich veloten. Wan ekj june Kjoakj haud fa eene heilje Kjoakj jehoolen, dan haud ekj dee niemols veloten fa eene aundre. De Soton haft die soo vedreit, daut du jleefst, daut onse Kjoakj nich de rajchte Kjoakj es. Un daut es deselwje, waut de Apostel oppjestalt haben, un derch de heilje Liera dee bat hia unjahoolen haben. Wan daut deselwje Kjoakj es, waut to de Aposteltiet wia, dan motten see uk deselwje Eltestasch un Prädjasch haben, aus dan wieren. Jo, daut hab wie uk. Dan wies mie mol eenen Eltesten ooda Prädja en de gaunze Jemeent, waut en Lia un en Läwen aunsträflich es, soo aus Paulus ooda Timotäus ooda Titus, dan well ekj am von gaunzen Hoaten nofoljen. Na, hab jie soone unja junt? Du sajchst, daut wie met dän Soton toopkomen un daut june Kjoakj, dee Jemeent es, deselwje, waut to de Aposteltiet wia. Dan wies mie mol daut selwje Volkj, wuaraun ekj daut kjanen mucht. Na, wua jleefst du soone to finjen? See hauden dän Heiljen Jeist, un dän finjt eena nu nich mea. Nich? Wuarom sajcht Paulus dan, wäa dän Jeist Gottes nich haft, daut es nich siena? Daut haft eenen aundren Senn. Mien Har, waut bediet daut dan? Hee rät von deejanje, waut nich no dän Jeist waundlen. Na, daut es krakjt, wua ekj die nu froag, aus doa noch Eltesta ooda Liera sent, waut derch dän Jeist jedräwen woaren, un doano waundlen, heilich, jerajcht, aunsträflich en Läwen un en Waundel, soo aus Paulus ons lieet, daut see sennen motten. Ekj kaun die soone wiesen, oba waut halpt daut? Du kjanst dee nich. Na, wua sent dee dan? En Italien un en Spanien. Na, es de Jemeent doa un nich hia? Doa es uk een Kardinal ooda Bischof en Enjlaunt, waut aunsträflich es en Lia un en Omgank. Mien Har, dan lot mie gonen, daut ekj dän Maun säkj un seenen, aus daut soo es. Nä, nä, du motst daut jleewen, waut ekj die saj. Mien Har, daut steit jeschräwen: Veflucht es de Mensch, waut sikj opp Menschen velat. Un dan saul ekj mie opp dien Wuat veloten? Meenst du, daut ekj läj? Daut saj ekj nich, oba ekj well daut jieren seenen, ea ekj daut jleew. Jo, jo, du kaust daut nu nich seenen. Wiels ekj daut nich seenen kaun, dan kaun ekj daut uk nich jleewen. Woosoo west du soo jeneiw weeten, woo see waundlen? See lieren, waut de Apostel lieeden. Daut wudden see mie motten bewiesen. Un die wudd daut uk schwoa faulen, daut met de Schreft to bewiesen, daut see soone aus daut sent, aus de Apostel lieren. See lieren daut selwje, oba du best hoat jeworden un kaust daut nich foten. Daut kjemt doahäa, wiels doa nich Schreftbewies es, un wan de Wartel von de Apostel kjemt, dan wies mie mol de Frucht, daut ekj dee doaderch kjanen kaun. Kaust du dän Gloowen aun de Woakjen kjanen? Mien Har, ons Meista haft ons unjarecht, daut wie de faulsche Profeeten aun äare Frucht kjanen sellen. Un wan wie Druwen aun de Wienrank finjen, dan derw wie nich sajen, soo aus jie doonen, daut wie dee han von de Distelstieda jeplokt. Na, saj wie daut? Ekj vestunt die soo, saj jie nich, daut wie oaje, beese, onnette Beem sent, waut jie motten en Fia schmieten, un du sajchst to mie, daut onse Woakjen goot sent, oba ons Gloowen nich? Daut es soo, jie brinjen goode Frucht fa de Menschen, oba daut Bennaschte, daut daugt nich, wiels jun Gloowen es nich goot. Onse Woakjen komen ut dän Gloowen. Daut Kuffel kaun nuscht aundret jäwen, aus waut doa bennen es. Un doawäajen nant de Har deejanje een Schlangenbroodsel, waut doa bekjanen, daut de Frucht goot es, oba de Boom schlajcht, wan hee sajcht: Plaunt eenen gooden Boom, dan woat siene Frucht goot sennen. Oba plaunt eenen schlajchten Boom, dan woat siene Frucht schlajcht sennen. Du woascht sajen, daut onse Bischöfe un Hoads kjeenen gooden Gloowen haben kjennen, uta see doonen, waut see lieren? Mien Har, dit mucht ekj met Paulus auntwuaden. See sajen, daut see Gott kjanen, oba met de Woakjen veleajen see am, wiels see sent aufscheislich, onjehuarsom un ontechtich to aule goode Woakjen. Un soone Hoads well ekj nich nofoljen. Nä, nä, see sent nich soo aufscheislich, aus du an nanst. See sent uk Sinda aus aule Menschen. Du weetst daut bäta, aus du sajchst. Wiels ekj wudd mie schämen, daut Volkj äare Schaund opptodakjen, un sikj riemen, daut Licht un daut Solt von de Ieed un de Leida fa de Blinje un de Onweetende to sennen. Waut von ne Schaund? Saj daut gaunz frie. Mien Har, du velangst daut von mie, daut ekj die daut saj, wäarent du daut selfst goot weetst. Woone onmenschlichet Läwen, waut schentlich es to sajen, krakjt soo aus to Sodom un Gomorra, besondasch june Väajesade, dee sikj doch riemen, heilje Mana to sennen un Bootschofta aun Christi siene Städ. Äare Hoffart, Pracht un Gottloosichkjeit well ekj dan nu noch nich mol erwänen. Daut es soo, doa sent eenje aufscheisliche Dinja väajegonen, soo daut Gott een Jreil doaraun haft. Oba wäajen dee Schlajchte mott eena de Goode nich veloten. See sent nich aula soo schlajcht. Doa sent uk noch Goode mank. Ekj jleew, daut de Jerajchte weinich sent, wiels ekj hab mie von miene Jugent aun meistens mank de Väajesade oppjehoolen. De väle Boosheit, waut ekj doa selfst jeseenen hab, daut es schentlich to vetalen. Na, jung, oba nich aula. Ekj weet nich, unja aul, dee ekj jeemols jeseenen ooda jekjant hab, no de Räajel von eenen Bischof ooda Hoad, soo aus ons befolen es, hab waundlen seenen. Wan doa uk aul gottloose Eltesta un Liera un Väastäja jewast sent, doajäajen sent oba uk noch wada goode jewast. Weetst du nich, daut daut Kuarn nich onen Sprie es? Nä, nä, daut jeft uk goode Liera, wan du dee uk nich kjanst. Wies mie dan eemol eenen rajchtschaufenen Hoad, dän well ekj nofoljen. Wan ekj die säd, woona, du kjanst dee nich, un wurscht mie daut nich jleewen. Un wan dee uk schlajcht es, oba see haben dän woaren Gloowen. Ekj hool mie aun daut Tieekjen von Paulus, daut daut Licht kjeene Jemeenschoft met de Diestanis haft. West du sajen, daut een Mensch, waut schlajchte Woakjen deit, dee kjeen woaren Gloowen haben kaun? Wan een Mensch de Erkjantnis jekjräajen haft un sikj doato hanjeft, Schlajchtet to doonen, dan woat sien Gloowen gaunz diesta woaren. Na, wäa haft die daut jesajcht? Paulus schrift aun de Korinta, daut eenje de Woarheit en Onjerajchtichkjeit aufjehoolen han, wiels daut maun weet, daut doa een Gott es, daut es an openboa. Gott haft an daut jeopenboat, wiels see wisten, daut doa een Gott wia, haben see am nich jepriest, soo aus eenen Gott, un nich jedankt. Doawäajen haft Gott dee jejäft, waut see sikj wenschten, un erfelt met Diestanis. Gott siene Jnod soo wundascheen, hee rad soon Wrack aus mie. Aus ekj noch veloaren wia, dan kjeem de Herr dicht bie. Derch aule Brinjt mie Help von Gott. Wan wie eemol em Himmel sent, dan jeit de Tiet vebie. Wie danken Gott dan emma wajch, de Jnod fa mie un die. Gott siene Jnod soo wundascheen, hee rat sien Wrok aus mie. Aus ekj noch veloaren wia, dan kjeem de Herr dicht bie. Dan kjeem de Herr dicht bie.